Fatisha, glad o. Thank you for come find me. Happy Valentine. I hope say you spend the Valentine well. Hey, Kejalo. Na mi happiest time this today. Bobo, mi baby send for me fine, fine car. If you see that car, even this bag, I say na him buy am for me. Titi, you go see that car Bonatuma. E go surprise you. Wow. You no see what swagger? I see how far you know say I just start see Valentine. Wait, wait, you go see tomorrow. Wait, February 14, you go see am. Hey, you no sabi me, sister. Man dey na way dey come. You can see the kind gift, the surprise wey e dey send for me. If you see that happen, you can see the kind I want you. Hey, mi mama. I want you. Say, will you be? Bam! Honey! I just want you to be my bride, yes, to be my girl, yes, to be my bride. And girl, I want you to be my bride, oh yes, to be my bride. Hey, I just want you to be my bride, to be my girl, yes, to be my Baby kind. Yes, honey. Sweetheart. Boga boga. Hey, mi padi cinnamon. Mi tomato ketchup. Irish potato. Yes. Back it up with egg. Mi yellow passport. Mi Bugatti. Mi everything. Mi keke. Mi stone. Baby. Na mi love, na mi man. Na mi joy. For the sake of love, Jack die inside Titanic ship. Yeah. I'm going to die inside your body. Wow. Yes. This is a gift of appreciation. I love you with all my heart. Gift for you. This is one of the biggest gifts ever. No man on earth no ever give woman. But I, therefore, the creator of Playful Men fame, yeah, Maudo and Papa, I'm going to donate this gift to you, my sweetheart. Receive it as a yeah. You make mi life long, long today. I'm, yes, happy. You no get for die quick. Wow. Valentine love no dey kill. Wait, so on the way. I hope say when you don come so, you no come with that you pikin dey, because I no want disturb today. Because as soon as they disturb me, I dey dreb you pikin for go na you. Baby, sit down, no worry. Maudo. Ah, baby sweetheart, no worry. Maudo, right now as I dey talk to you so, e dey inside the Big Brother house. E dey do extremely well. The vote na so e dey go, pion, pion, just like one account. Triple of Valentine to you. Wow. Yes, baby. This is the last for you. And this one is going to symbolize 38 children. 4, 4, 4. 4, 4 plus 4, 40. Sweetheart. Wow. Yes. You na mi Valentine lover. Also come, come make we go back. You dey make mi life so bad, sweet baby. Now make I give you the Valentine gift. Oh, I go love you forever. Oh, come make we go back. Na kind nonsense this? They say Valentine, go present me cassada. Leave what I do. Happy Valentine. Wait, wait, wait. Let me have a Valentine. Let me have a Valentine more. I love you. I love you. Happy, happy Valentine. For, eh, for the Valentine. Now, eh, for the Valentine. For the Valentine. For the Valentine. Come on now. Oh, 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 for the Valentine. Oh, now for the Valentine. Look the kind thing wey that idiot say dem go send for me. While e dey send for you motor car. Look, wetin this? Mi sister, for you better sef, e send for you cassava with this thing again sef, how dem call am, with sweet. Me, if you see the motor car, you heart go discourage. No taste this like the house of us. But for this money, it's not. Me sef, I no want it. No taste, ma. Wait o. But wait o, this still no waste am. I get one cup rice. Ah, no cook am, no prepare. Wetin I begin gain na here? Help me. Better. Fatisha, mo eat ya. Better man carry the plasas so. I swear. Better one do manicure pedicure, I dey carry it right now. E man dey no say ba one, better wey carry the plasas. Daddy, na so in life dey. Na I do la, na so make I do la dey. We don pass 2 days and then. That man dey super small o, super pass you. Daddy, na super. Maybe if you see the motor carry cow. Dem pikin wey get so dey too dey pass. Valentine I got in, na the bicycle so. I can give Valentine, you take a cook and you scoff and then beat me by time the back. I no agree. You no give me Valentine. I no agree. I no agree. No put your hand now. No put your hand. No put your hand. If I give Valentine, you sleep. You no get serious. Oh, you no dey shame. Na for Valentine boy.